Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó hwemɛ. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi fɔ́n ganjí a? Xwé ma fɔ́n, bɔ gle fɔ́n a? Mi dó gbe mi se a? Mi kúdó gbejínɔ́ nú nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Sun yɔ̌yɔ́ ɖěvo, nǔwiwa ɖěvo, Fɔngbe ganxo, bɔ xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná fɔ yě sɔ́ ɖó tó mi. Éhɔ́nmɛ e nyí Lidosun ɔ́ sín azǎn nukɔntɔn gbe ɔ́, azǎngagbe wɛ mǐ ɖe. Xóta lɛ́ɛ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ayi ɔ́ jí ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, mɛɖé jlájlá è ma ko nyi kan ná hɔn o, è ka ɖo sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ sín xó ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e sá dó jǐ bó ná ɖu gǎn ɔ́, è nɔ dó kpa ɖé, bɔ kpa ée è nɔ dó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ zɔ́n bɔ è nɔ ɖe ji dó wǔ tɔn bó nyí nya ɖakpɔ́n bó ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ní kpó agbɔ̌n kpó ɔ́, xó e è ɖo ɖiɖɔ é, azɔ̌ e ba ná wa nú to é ɔ́, é mɛ wɛ è nɔ kpɔ́n. Hǔn, agban kun nyi tomɛ ɖésú ɔ́, é nyí akpáxwé ɖokpó, mɔ̌ jɛ́n ɖo tají ɔ́, nǔ e nyí nǔ bó kún kplá glekɔ́xwé, mɔ jangijangi sɔ́ dó wa nǔ ɖo tomɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖésú nyí ɖokpó kpó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó. Akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mǐ ná hɛn ɖě wú ɖo nǔwiwa éyɛ́ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lě e ayi ɔ́ jí é ko bló azǎn yɔywɛ ɖé din, bɔ ami e mǐ nɔ jɛ dó zokɛkɛ́ mɛ alǒ mɔ̌to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ dó kun kɛkɛ́ ná é ɔ́, nɛ́ ɔ́ din ɔ́, é vá axi ɖésú titewungbe. Sansi ɔ́, é yí kwɛ́ ɖésú, é sɔ́ ɖo lě é ɖe gbɔn xóxó ǎ mɛ. É ko ɖo aga yi wɛ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌. Yě mɛ e ka nyí zěmijankuntɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo vɛ̌ tɔn se ɔ́, mɔ̌ jɛ́n toví tosi e nɔ dó kɛkɛ́ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ ɔ́, yě ɖo có xó sú wɛ nɛ́. Mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn mi nǔwiwa éyɛ́ mɛ. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mi ɖo gbejí nú mǐ jɛ́n wɛ bó ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́, mǐ ná sɔ́ lo sɔ́ xlɛ́ mi. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. Énɛ́, ɖěe un ko ɖiɖɔ gbɔn nú mi wɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, é wá ɔ́, è nɔ nyi kan ná, è ka nyi kan ná, è nɔ jɛ mɛɖé jlá jí. Nǔtɛ́ è ka sixú wa, bɔ toví tosi e gɔ́n wɛ è sɛ tɛn bo yi mɛɖé jlájlá hwenu ɔ́ ɖe ji dó mɛ wú? Tɛ́ è ka hɛn ɔ́, è nǎ dó kpa tɔn, bɔ kpa énɛ́ e è dó é ɔ́, é ka ná wá nyí ɖiɖetɔ́n? Nǔ e ɖo tají é nɛ́. Lě e mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n gbɔn wɛ é ɔ́, mi ma tunwun sɔ́mi sɔ́mi hwenu wɛ mǐ ɖe a? Hǔn, cóbɔ è nǎ yi jɛ mɛɖé jlá jí ɔ́, Wadagni, Talata, Paul Hounkpè, yě bǐ xwíí ɔ́, nǔ e yě ɖu gǎn hwetɔ́nnu ɔ́, é nǎ nyí blǒbló nú toví tosi lɛ́ɛ tɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, yě nyí ɖiɖɔtɔ́ mɛ. Akpá éyɛ́ xwé e nyí glekɔ́xwé kpódó mɔ jangin sɔ́ dó wa nǔ ná ɖo tomɛ kpó ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú. Hǔn è nǎ xo yě mɛ e nyí afɔzɔn Wadagni tɔn é ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ lě gan élɔ́ mɛ din ɔ́, yě ɖo ɖiɖe webɔ webɔ, bó nɔ yi gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔ́ nɔ awǐxó ɖɔ nú totɛn lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ nǔ e wa gbé yě ja é a? Hǔn nǔ e un ɖu gǎn ɔ́ nǎ wa é, yě ɖo xó tɔn ɖɔ wɛ. Glekpáxwé ɔ́, yě ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo xwe 10 mɛ ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn é ɖe afɔ gěgé dó nukɔn ɖo gle sín akpáxwé, bɔ kwɛ́ e zán dó ali énɛ́ nu é, lě e to nǔ lɛ́vɔ́ gbɔn fínɛ́ é zɔ́n bɔ nukɔn yi ɖe ɖésú. Lo ɔ́, mɛ e sɔ́ Wadagni sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔ́ nú nɔ kɔ́ é ɖo mɛɖé jlájlá hwenu din é, mɛɖaxó Alastaire Alinsato, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ è wa nǔ gěgé ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo gle sín akpáxwé. È nɔ yi kpɔ́n fí ɖaxó e sɔ́ tun te ɖó Glo-Djigbé sín xá mǐtɔn GDIZ, ée è bló ɖo Sèmè-Kpodji énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ɖe xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé gle kpódó mɔ jangin sɔ́ dó wa nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖo nukɔn yi ɖésú. È nǎ ɖe jinukún ɔ́ sín gle jí bó ná sɔ́ wá mɔ ɔ́ mɛ, bó ná húzú wǎn ná, bɔ é ná húzú nǔ ɖagbe káká, bɔ è nǎ mɔ zán ɖo tomɛ káká yi togúdo din ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn din ɔ́, é tá zogbɛ́n dó énɛ́ ɔ́ jí lě sée bɔ é nyɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. É nyí ɖɔ è fɔ́n, è yi kpɔ́n avɔkanfún sín ali nu, soja sín ali nu, kpódó kajú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó nǔ ɖěvo ɖěvo kpó din ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é nyɔ́ ɖésú. Wadagni, éyɛ́ yi ayǐ ɔ́ jí bó ɖo mɛɖé jlájlá wɛ sɔ́mi sɔ́mi hwenu lě ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ gěgé tíin bɔ è ko wa. Lo ɔ́, kpa e émí sixú dó nú vǐtɔ́ vǐnɔ toví tosi e ɖo tó ɖó émí wɛ din ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé jɛ ée è nɔ dó nú jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ é, jinukún ée è nɔ xɔ lo có nɔ sɔ́ dó do mɛ é, azɔ̌ ée è nɔ wa ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí wá din ɔ́, émí ná lɛ́vɔ́ dó azɔ̌ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sin ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ é ná lɛ́vɔ́ kpɔ́n te hú gǎn lě é ko ɖe ɔ́. Glesi é ɖó ná mɔ agbɔ̌n, glesi ɖó ná vo, è ɖó ná nya xɛ ɖo glesi jí, bɔ azɔ̌ e é ná wa é ɔ́, è nǎ tá zogbɛ́n d'é jí káká zé yi togúdo, bɔ to ɔ́ mɛ ɖésú ɔ́, mǐ ɖó ná ɖo vivo ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́. Wadagni é dó kpa énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, toví tosi lɛ́ɛ yě sukpɔ́ bó nyi ahwan, bó wá do etɔn nu, bɔ xó e é ɖɔ fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ma jɛ tókúnɔ sín tó mɛ ǎ é ɔ́, è ɖó alɔ gba bó kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, sɔ́mi sɔ́mi jlájlá gúdo bónú è ɖu gǎn jɛ́n wɛ, xó e è ɖɔ é ɔ́, mlɛ́ntɛn ɔ́, é ná nyí wiwa mlɛ́ntɛn a jí. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ sansi xó ɖó mi din. Ami ɔ́, sansi donu wɛ a, mɛ e nɔ ɖó agban ɖo alitó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, go ɖokpó ɔ́ din ɔ́, kwɛ́ jí wɛ é ɖe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É sɔ́ ɖo kpɔ́n 20 abǐ kpɔ́n 24 nyí wɛ ǎ mɛ. É ko yi kpɔ́n 30 abǐ kpɔ́n 29, kpɔ́n 27 énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí xɔ wɛ è ɖe. Hǔn kwɛ́ tɔn mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo bǐbló wɛ, é tíin xá é mɛ mɛ ɔ́ ɖe, bó yi jɛ káká bó sɔ́ hán fínɛ́ bó ɖo sisa wɛ é. Ami énɛ́ yí kwɛ́ nɛ́, è nǎ jɛ dó zokɛkɛ́ mɛ abǐ mɔ̌to mɛtɔn mɛ ɔ́, é vɛ́wǔ ɖésú. Axisinɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é ɖɔ è nǎ dó zěmijan din bó yi fí ɖé ɔ́, yě bǐ ɖo có xó sú wɛ. Kɛkɛ́kuntɔ́ lɛ́ɛ wɛ tɛ ɖo vɛ̌ tɔn se wɛ lɔ. Matin Libre Télévision, mǐ sɛkpɔ́ kwín we ɖě yětɔn bó kan xó byɔ́. Lě e yě ɖo wǔvɛ́ se gbɔn é ɔ́, yě ɖɔ bó ka lɛ́ nyi gbe hwan tonukún lɛ́ɛ lɔ. Essence xó ɔ́, bon, suúlu xó wɛ jɛ́n mǐ ná, suúlu xó wɛ. Parce que nú a ma ɖó suúlu, a nyí zěmijan, bɔ a ma ɖó suúlu kpódó client lɛ́ɛ kpó ɔ́, essence kwɛ́ ɔ́ ɖo mɛ ɖěbǔ kpa wɛ ɖěbǔ ǎ. Pɛ́pɛ́pɛ́ hwenu e é ɖo 600 ɖ'ayǐ bó ɖo kabí 550 ɔ́, bon, é nɔ kpɔ́n te kpɛɖé bónú fí a ná yi 200 kabí 300, è ná yi 200 ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ un yi ɔ́, Mawu sixú bló bɔ nǎ mɔ retour bɔ é nɔ kpɔ́n te. Mais égbé din ɔ́, essence ɔ́ é wá yi jǐ 750, a jɛ fí lɛ́ɛ 800. Client a nɔ zé 200, 500 ɔ́, yěɖɛ́ɛ nɔ tunwun mɔ̌ ǎ. Mǐ pɛ́pɛ́ mǐ mɔ ɖɔ akwɛ́ kún ɖo to ɔ́ mɛ ó, mais client lɛ́ɛ nɔ ba ná arriver bó ná comprendre mɛ ɖó énɛ́ ɔ́ jí ǎ. Susu yěɖɛ́ɛ tɔn é ɖɔ fí e yi un ɖe bɔ un ko nɔ sú 500 ɖ'ayǐ ɔ́ jɛ́n nǎ yi bó sú 500. Donc mǐdɛɛ e nyí kɛkɛ́nɔ ɖo wǔvɛ́ ɔ́ bǐ se wɛ. Surtout kpatakí nú ɖɔ a wá yí mɛɖé bɔ contrat kun wɛ a ɖe ɔ́, essence kwɛ́ ɔ́ ɖo mɛ bɔ wɛ ǎ. A ma yí suúlu ǎ, a ɖo client gbɛ́ bó ná ɖo yiyi wɛ, bó ná ɖo yiyi wɛ. A ka ɖo yiyi ɔ́, ami ɔ́ é vɔ dó we ɔ́, ɖiɖe ma ɖó ɖɔ è sa 500 kabí 700 ɔ́, é hwe kpɔ́n 1 ɔ́, a ɖo ná jɛ wɛ ǎ. Donc axɔ́sú jɛ́n ná bɔ mǐ ɖo côté énɛ́ ɔ́. Wɛ á vɛ́ mɛ, é vɛ́ wú tawun nú mɛ kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ káká nú kɛkɛ́ kpa bǐ, ɖó fí ɖé mǐ nɔ́ zé client yi ɖ'ayǐ bó nɔ́ yí 300 ɖ'ayǐ ɔ́, même mǐ ta bó ɖɔ 350 ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ gbɛ́. È nɔ gbɛ́ bǐ, bɔ mǐ lɔ ka ɖó choix ǎ, to ɔ́ mɛ mǐ jɔ ɖe, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Mǐ nɔ gbɔ ɖo obligé, bó nɔ gbɔ débrouiller. É vɛ́ nú mɛ gěgé e gbɔ ɖo mɔ̌ din, bɔ kɛkɛ́nɔ gěgé gbɔ garer kɛkɛ́, bó gbɔ jó kɛkɛ́ kún dó. Mǐ nɔ gbɔ ɖo obligé, bó nɔ gbɔ yi ɖó mɔ̌, bó mɔ ɖɔ bon, mǐ ɖ'é mɛ káká ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wá bɔ akun. Ní ɖɔ togán sixú tɛ́nkpɔ́n bó ní ami sín côté ɔ́, é lɛ́ vɔ́ bɔ akun ɔ́, é ná kpɔ́n te, ɖó nǔ ɔ́ ko kpa mǐ ɖ'ayǐ ǎ, bɔ è nǎ lɛ́ wá zé kwɛ́ ɖó ami jí gbágbágbá ɔ́, é vɛ́ wú kpɛɖé nú mɛ kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ. Nǔ e ɖo jijɔ kpó essence xó din ɔ́, è sixú ɖɔ xó ɔ́ ǎ. Fí e mǐ mɛ kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ mǐ nɔ́ mɔ awǎjijɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí côté essence. Côté essence sín côté ɔ́, bónú é ɖe kpo kpɛɖé ɔ́, mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná zé client ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ xó kpó client kpó awǎjijɛ kpó. Bon, client lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ kɔ bó dó safú ná kpɛɖé kpɛɖé. Bɔ din ɔ́, essence ɔ́, é wá vɛ́ axi káká bɔ a te mɔ client lě, bó ɖɔ émí ná kpɔ́n dó essence wú ɔ́, a ma nyɔ́ bló ɔ́, a nǎ lɛ́ jó client énɛ́ dó. Bon, client lɛ́ɛ yědɛɛ ɖésú yě ɖo akpɔ mɔ wɛ káká káká, bó ná dó kɛkɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ nyí wǔvɛ́ nú yě tawun. A ɖɔ kwɛ́ nú client lě ɔ́, é ná ɖɔ que ah bon, mi ná ɖɔ que mi ná kpɔ́n dó essence kwɛ́ wú a, bon, bó ná jɛ xó yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí. Donc ɖo wǔvɛ́ sise mǐtɔn mɛ ɔ́, nú é nyí togán é ná sixú kpɔ́n fí énɛ́ bó ná ɖɔ xó dó nú mǐ, bon, bónú mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná vo nú côté essence ɔ́, au moins te wá au moins 600 ɔ́, nǔ mɛ é ɖe. Amɔ̌ ɖě é ka wá káká bó wá 400, 450, 500 ɖ'ayǐ ɔ́, é nyí nǔ bó víví nú mǐ tawun. Mǐ mɔ ɖɔ que to ɔ́ mɛ ɔ́, é fá. Bon, mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ mɔ client lě bó ná ɖɔ xó nú client ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ xó nú client kpó awǎjijɛ kpó. Client lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è nɔ dó kɛkɛ́ ganjí. Amɔ̌ ɖě wá yi aga din ɔ́, client lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ se wɛ nú yě. Énɛ́, mǐ ná gbɛkan dó nǔwiwa mǐtɔn nu énɛ́ ɔ́ din nɛ́, mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé sɔ́mi sɔ́mi sín yɛkan mɛ ɔ́, ma ɖɔ lé mɛ e sá dó jǐ lɛ́ɛ nɔ dó kpa. Yě mɛ e ka nyí agbankunnyitomɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ mɔ̌ yě nyí ɖokpó ɖo to ɔ́ mɛ nɛ́. Hǔn gbɛ̌ta ɖokpó tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ OPTMB. Gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ din ɔ́, mɛɖaxó Garba Rabiou, El Hadji Garba Rabiou é ɖo nukɔn ná. Mǐ ylɔ́ ɛ bɔ é wá nǔwiwa mǐtɔn ɖokpó jí, è nɔ ylɔ́ Matin Libre Politique ɔ́, zojagěgbe. É wɛ mɛɖaxó ɔ́ dó é tínmɛ kpɔ́ ɖɔ mɛ jí lé hwenu e é wá ɖ'ayǐ talata ɔ́, nǔ e yě hɛn nú bó tunwun tɔ́ mɛ jí lé, émí ɖu togán jɛ́n wɛ ɔ́, émí ná wá ɖo to ɔ́ mɛ wɛ ɖo sǐsí xlɛ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo Kútɔ́nu é ɔ́, émí se vlín bɔ é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí nǔgbó wɛ agbankun nyi tomɛ sín akpáxwé afɔ ɖéɖéɖé tíin, bɔ é nyí mi ɖu gǎn jɛ́n wɛ, émí ná nyí ɖiɖetɔ́, é nɔ é sixú ɖɔ gbe bó wa gbe é ná nyɔ́ ɖé jí. Ɖɔ mɛ jí lé, é nyí è yi kpɔ́n titomɛ tóbótóbó e è blǒ ɖo fínɛ́ káká jɛ din ɔ́, lé è hɛn è nǎ xo alɔ ná ɖé jí. Lo ɔ́, ényí ɖɔ é ka kpo nǔ bɔ è nǎ bló ɔ́, é nyí ɖɔ mɛ jí lé é lɛ́ kpo azɔ̌ bɔ è nǎ wa nɛ́. Hǔn mi gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ, bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé xó e mɛɖaxó ɖɔ bɔ émí se ɔ́, é kún nyí ɖɔ ényí ɖɔ to ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́, mɛ ɖésú wɛ nɔ jló bɔ é nɔ cí mɔ̌ ó. Lo ɔ́, Mawu ɔ́ wɛ ko to mɔ̌ sín do, bó ɖɔ lé to lě ná ɖo fí lě, bɔ to lě ná bɔ dó wǔtu tɔn ɖé jí. Mɛ lɛ́ɛ ka ɖe bɔ è nɔ ɖo afɔ dɔn dó gǔdo wɛ sín to ɖě ɔ́ mɛ sɔ́ sɛ́ dó to ɖě ɔ́ gɔ́n ɖé jí. É ka gosín mɔ̌ ɖo tají ɔ́, é nyí ɖɔ mi ɖu gǎn jɛ́n wɛ, afɔ ɖéɖéɖé tíin bɔ émí ná ɖe, bɔ mi ka ɖe afɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú to ɔ́ ɖé jí. Agbankunnyitomɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, gbɛ̌ta yětɔn ɖaxó è ylɔ́ ɖɔ OPTMB ɔ́, é nu wɛ émí lɛ́ɛ mi ɖe din é ɔ́, ɖɔ nǔ ɖokpó e byɔ́ yě ɖe é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ mɛɖaxó wá ɖu gǎn jɛ́n wɛ lě é ɖɔ gbɔn ɔ́, é sixú ɖe afɔ káká bó yi mɔ Ibrahim Traoré, bó to nǔ xá ɖo fínɛ́, bó lɛ́ vɔ́ yi mɔ Burkina sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ, é yi mɔ Niger sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ, ɖo fí e dogbó mǐtɔn gosín Tanguiéta bó byɔ́ Burkina Faso sín to ɔ́ mɛ, bó jínjɔ́n bó ɖɔ xó ɔ́, azɔ̌ ɖaxó nyí bɔ é ná wa ɖó agbankun nyi tomɛ ɔ́, yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě yě nɔ xo nukɔn yi kan ɖésú bɔ é nɔ zɔ́n, bɔ akwɛ́zínkan hɛn ná lí dǒ gbɔn yě gbla, yětɔn mɛ ɖé jí. Émí lɛ́ɛ din ɔ́, có mi ná wá fí ɔ́, lǐvi vlɔ́ é wɛ mi sú din kpowun nú mɔ̌to ɖaxó gblɛlɛ atɔn, bɔ é nyí TVM sín axɔ́ bɔ é nyí mi súsútɔ́. Hwenu mɛ ɔ́ ka ɖó mɔ̌to 30, alǒ mɔ̌to 50, bó lɛ́ ɖó hú mɔ̌, abǐ gbɛtɔ́ sukpɔ́ bó yi sú ɔ́, è ma mɔ kwɛ́ nabí é ko byɔ́ to gba mɛ gbe ɖokpó wɛ a jí? Hǔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ lé, yědɛɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ ɖó mǐmá ɖo nukɔn yi to tɔn sín ali nu, ɖo tají ɔ́, akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín akpáxwé ɖé jí. Hǔn ɖě mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ lé, émí ná ɖe afɔ ɖéɖé sɛ́ dó to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ dogbó e ɖo súsú káká jɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sixú ɖɔ bó mɔ ɖɔgbotín sa, bɔ dogbó énɛ́ lɛ́ɛ ná nyí hunhun ɔ́, é ná nyí nǔ ɖaxó bó víví nú émí ɖésú titewungbe, bɔ nǔ e ba wɛ yědɛɛ ɖe kpowun, bɔ é ná nyí wiwa é ɔ́, é ná sixú bló énɛ́ ɔ́ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́. Nǔ ɖaxó kpligidi ɖaxó é wɛ nyí, bɔ é ná nyí blǒbló nú yě mɛ e nyí agbankun nyi to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ tɔ́ ɖésú ɖé jí. Hǔn yě sɔ́ alɔ ɖó agba bó ɖo kpínkpɔ́n ɖɔ mɛ jí lé hwe tɔn nu su ɔ́, é ná bló, é ka bló ɔ́, é ná víví yě káká lo gbɛgbɛ wá, ní ka zɔ́n bɔ yědɛɛ ɔ́, yě ɖo wǔvɛ́ mɛ a jí. Mɔ̌to gaga e è nǎ kún ɔ́ kún hán ó. Agban e è ka ná bɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́, é ɖe; lo ɔ́, azɔ̌ kún ka ɖo ayǐ ɔ́ jí ó. Hǔn xovɛ́ nɛ́, è ka sixú bló ɔ́, bónú é wa ɖagbe bɔ nǔkíko wá nu lɛ́ɛ kpá ɔ́, é ná nyí ɖě bó nyí awǎjijɛ, bó ka ná nyɔ́ nú to mǐtɔn ɖésú. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó ɖěvo. Lanmɛ ná ɖagbe xó wɛ mǐ ná ɖɔ din. Lanmɛ ná ɖagbe ɔ́, é ɖɔ mɛɖé ko ɖo ayǐ, jɔhɔn jɛ sinsin jí ɔ́, ta ko jɛ fínfɛ́n mɛ jí, abǐ koli ko vǐvɛ́ wɛ, abǐ nǔɖé ko wa mɛɖé klówún kpowun ɔ́, è nɔ tɔ́n bó nɔ́ yi ali kpá. È ma zɛ gbɔn nǎwe ɖě gɔ́n, è ka ná zɛ gbɔn mɛɖě gɔ́n. Vɛ̌ sa atínkɛn lě ɔ́ nú mì, amasin lě ɔ́ sa nú mì tlóló. Nǔ lě yi wa mì, ɖětɛ́ ká hɛn gbɔn? È nǎ sɔ́ nú mɛ. Vɛ̌ nu we zǎnzǎn, we gbada kpowun, nǔ e wa we ɔ́, é ko xwe jɛ́n. Bɔ è nɔ bló énɛ́ ɔ́ bló wɛ, ma yi mɔ dotóo. Á, dotóo, nǔ lě yi wa mì, nɛ̌ mǐ ka ná wa gbɔn? É o, yi xɔ amasin lě lě, lě a nǎ bló gbɔn, wǎ má dó nyɛ̌ nú we ɔ́, ganjí wɛ lě ɖó ná nyí gbɔn é nɛ́. É ná nyɔ́ hú lě mǐ nɔ bɛ́ wezun bó nɔ́ ɖo amasin ná mǐɖée wɛ, ma yi mɔ dotóo e. Nǔ nyanya ɖésú, afɔkú ɖ'é mɛ. Mǐ kan xó byɔ́ dotóogán Uriel Dassoundo, é ɔ́ dotóogán ɖaxó ɖokpó wɛ nyí bó nɔ́ sixú kpé nukún dó nǔɖuɖu ɖagbe kpódó ganjínínɔ kpó sín akpáxwé wú. Mǐ kan xó byɔ́ ɛ dó Fɔngbe, bɔ ali é nu ɔ́, lě e é nylá gbɔn é ɔ́, bɔ ganjí ɔ́, afɔ e è ɖǒ ná ɖe é ɔ́, é ɖɔ. Amasin mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ lě e è nɔ nu sans ma mɔ dotóo, sans ma yi dotóoxwé ɔ́, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. É ma nyɔ́ ɖěbǔ ǎ, parce que é nɔ zɔ́n problème ɖé lɛ́ɛ ɖo lanmɛ mǐtɔn mɛ. Ényí ɖɔ è nu amasin sans ma mɔ dotóo ɔ́, é nɔ bló ɖɔ lé que yě kún tunwun nǔ ɖě e ɖo mɛ wa wɛ tawun ó. A ma ka tunwun nǔ ɖě wiwa wɛ ɔ́ ǎ, azɔn towe sǐ gbɔ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ tɔn, yě nu amasin ɔ́ bɔ yě nɔ ɖɔ ta ɖo émí fɛ́n wɛ, yě ná ɖɔ émí ɖó zozo, yě ná ɖɔ émí ɖo súsú wɛ. Bɔ yě ná nu amasin ɔ́ mɔ̌, amasin zozo tɔn, yě ná yi pharmacie bó xɔ amasin zozo tɔn, bó xɔ amasin súsú tɔn. Mais azɔn kpo ɖo fínɛ́ tɛgbɛ, bɔ azɔn, dotóo wɛ ka nyí mɛ e ná tunwun azɔn ɖě wɛ bó ná ɖɔ nú mi, bó tunwun amasin lě e è nǎ nu ɔ́. Amasin nunu mɔ̌ sans ma mɔ dotóo ɖésú ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ dépasser dose, dose lě e è ɖǒ ná nɔ nu ɔ́, è nɔ dépasser dose ɔ́. Dose ɔ́, è ka dépasser ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú lanmɛ mǐtɔn mɛ ǎ. É nɔ wa ɖagbe ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Rein hɛn ɔ́ ná ɖo attaqué bó ná créer nǔɖé e è nɔ ɖɔ insuffisance rénale ɔ́. Foie hɛn ɔ́ ná ɖo attaqué. Donc é nyɔ́ ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Ɖě tíin bɔ antibiotique ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nɔ bǐbɛ́ nu wɛ ɖě e jló mɛ gbɔn, énɛ́ ɖésú ka nyɔ́ ǎ. Parce que nǔ ɖě wútu axɔ́sú ɖɔ sín au moins 5 ans ɖíe ɔ́, même plus que ça, è ɖɔ que mɛɖé ná nu antibiotique ɔ́, c'est-à-dire amasin ɖě è nɔ zé gbɔ infection ná, è ɖǒ ná wlán ɖó ordonnance jí bɔ è nǎ xɔ. Parce que ényí ɖɔ a ma wlán ɖó ordonnance, a ma mɔ dotóo bɔ é tunwun infection lě a ɖǒ ɔ́ ǎ, a nu antibiotique ɖě jló we gbɔn ɔ́, infection ná kpo ɖo fínɛ́ tɛgbɛ. Nǔɖé mǐ ylɔ́ ɖɔ résistance bactérienne ɔ́ nɛ́. Donc énɛ́ lɛ́ɛ, ényí ɖɔ yě kplé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, surtout aussi ényí ɖɔ mi nu amasin bɔ é ma bló énɛ́ ǎ, é ma yi lan mitɔn mɛ ǎ, mi hɛn mi ná jɛ allergie. Allergie ɔ́, c'est-à-dire lanmɛ mitɔn mɛ ɔ́, é nɔ bló énɛ́, é nɔ créer problème ɖé lɛ́ɛ nú mɛ. Lanmɛ mitɔn hɛn ná sɛn, mi ná ɖó bouton ɖé lɛ́ɛ, ényí ɖɔ mi nu amasin e mi ma ɖó ná nu ǎ lɛ́ɛ. Donc dotóo wɛ ɖó ná ɖɔ tawun amasin e mi ɖó ná nɔ nu ɔ́. Có dotóo ka ná ɖɔ amasin e mi ná nɔ nu ɔ́, mi ná nɔ wá dotóo ɔ́ xwé bɔ è nǎ nɔ kpɔ́n mi hwɛ̌ cóbó ná amasin lɛ́ɛ mi. Donc mais classe ɖé tíin bɔ yědɛɛ ɔ́, yě tɛ́ ɖó ná bló énɛ́ ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. É wɛ nyí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, nyɔ̌nu xoxónɔ adɔgonɔ lɛ́ɛ, papa mǐtɔn mɛxó lɛ́ɛ, mama mǐtɔn mɛxó lɛ́ɛ, kpódó mɛ e nɔ jɛ azɔn lě e yě ma nɔ yá wǔ gbɔ énɛ́ ǎ lɛ́ɛ, lě e è nɔ ylɔ́ ɖɔ maladie chronique, diabète, hypertension. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖǒ ná nu gbeɖé gbeɖé, è ɖǒ ná nu amasin sans ma mɔ dotóo ǎ, ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Donc mǐ ma ka ná bló bɔ kwɛ́ ná nyí problème bɔ è nǎ gɔn dotóoxwé má wá bó ná ɖó consultation ǎ. Ɖó é wɛ nyí ɖaxó ɔ́, è nǎ bló consultation hwɛ̌ có bó nu amasin. Yě bló mɔ̌ é wɛ yě ná mɔ gbɔjɛ́, yě ná mɔ guérison. Énɛ́, lanmɛ ka ɖo ɖagbe nú toví tosi ɔ́, é ná nɔ yi bó ná nɔ wá. Yi bó wá ɖésú, acɔ́ e nɔ ba bó nɔ tɔ́n. Ɖa blíbló ɖésú, acɔ́ ɖokpó wɛ nyí ɖo acɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, súnnu a nyí, nyɔ̌nu a nyí ɔ́, nɛ̌ ɔ́, é ɖo tají bɔ è nɔ bló, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ nyɔ́ kpɔ́n kpɛɖé. Hǔn, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, éhɔ́nmɛ din ɔ́, ɖa ée è nɔ bló lɛ́ɛ é ɔ́, é gbɔn vo nú xóxó lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ko dó dokɔ́ ɖé, atín ɖé, aféfé ɖé, abǐ ko blá yɔ̌nu ɖa ɖé ɔ́, é ko ɖo yi. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, ɖa lɛ́ɛ wá ɖo tíntɔ́n wɛ tɛnmɛ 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 tɛnmɛ. Bɔ étɛ́ étɛ́ nyí ɖa e blá è ká ɖe din a jí ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ Rosine Mawukló, ɖablótɔ́ ɖokpó wɛ nyí bó nyí gǎn tɔn. Coiffure sín côté, actuellement din ɔ́, pose bló wɛ mɛ lɛ́ɛ ɖe tawun, bó ɖo coupe kpa wɛ. Ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, pose ɖé ɖe mɔ̌ ɖé ǎ. Tissage wɛ è nɔ bló, bó nɔ bló mise en plis, bó nɔ tɔ tissage, bó nɔ bló chignon. Mais din ɔ́, pose ɔ́ wá, bó wá gba nǔ hú ɖě lɛ́ɛ, bɔ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ nɔ bló bléblé mɔ̌ ǎ. Donc pose ɔ́ wɛ ɖo en tête din bɔ è nɔ bló ɖo coiffure sín côté tawun. Pose ɔ́ wɛ è nɔ bló ganjí din, bó nɔ bló coupe. Énɛ́ bɔ akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, é ka vɛ́ axi ǎ é? É ka ɖe kɔn bó blǒ énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nuví mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛxó lɛ́ɛ, mɛ bǐ wɛ nyi ahwan bó blǒ wɛ a? Bɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n ɖe din kpowun, bɔ é ka nɔ tɛ́ é nɔ dɔ́ jí dó wá jí, ɖó è nɔ bló bó nɔ sɔ́ kplá nǔ kɔ, éyá ɔ́, è nɔ zé xwe. Énɛ́ lɛ́ɛ abǐ ɖě tíin bɔ è nɔ sɔ́ nǔ bó nɔ tlɛ́ ná bǐ bɔ ɖiɖe tɔn ɔ́, é nɔ húzú adɔn. Bɔ ɛ cɛ́, nǎjinɔ lɛ́ kɛ nu dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Nú mɛ ɔ́ ma ba nú ɖa ní cí ta tɔn ǎ, mǐ nɔ bló kpó avɔ kadó kpó. Mɛ ɔ́ sin bló égbé bó lɛ́ ɖe égbé, é sin bló égbé bó ná ɖe sɔ. Mais nú é ba bó ná garder bɔ é ná nɔ ta n'i kpɛɖé ɔ́, mǐ nɔ bló kpódó colle kpó normal, bɔ é hɛn ɔ́, é ná hɛn nú au moins une semaine. Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ kpowun. Nɔ Rosine Mawukló e nyí ɖablótɔ́ ɖokpó é ɔ́, mɔ jɛ mɛ ná é ɔ́ sín xó énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ. Hwemɛ dín sín Fɔngbe gan mǐtɔn e fó dó fínɛ́. È vɔ ɖo atín ɔ́ jí ɔ́, é nɔ vɔ ɖo asá tɔn mɛ, ɖó sin nɔ kpo ɖo tɔ cóbɔ è nɔ mlá tɔká. Kaká nɛ́ Fɔngbe gan ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kpé sɔ. Mi kúdó te bó kúdó tó ɖó mɛ se a.